Re' kaq poh. Wilik taqeh kaq poh, wilik na'ojb'aliil eh na'ojb'alaal, wilik ruk'uhb'alinik i q'inb'ees. Wilik taqeh kaq poh, wilik taqeh kab'eb'inik eh poyoh. Wilik meel pan tijinb'al, inq'amol pan kanimaj. Xa kohraniik chik chi ruye'ariik qawii'. Wilik meel eh re' re' wach chii'. Qohruk'am rehem pan tiij, wilik chukuj eh q'orik korik. Inqib'iraj chaloq chi rupaam i qatuut. Wilik taq'oh eh b'anooj q'orik chi riij i poh. Wilik q'iij eh poh ink'ay qiib'. Ritz'ib'am i nutuut ruuk' rukeem chi nooq', re' re' wach rub'oniil chi weh, aweh y keh. Intyox aweh.